Article 17. Chés biens, i sont à tous chés sesques, insanne ou bin à part eux. Ech drot d'avoir i n'est pon discutable. I fait partie de l'nature, pi i n'peut ête artiré, foc quand ech bien public, qui dot ête reconnu légalemint, i l'demande, pi contre eune récompinse, qu'a dot ête équitable.